Daniel, yitso 11. Klɛŋklɛŋ kuku. Maŋtsɛ Dario Medianyo lɛ klɛŋklɛŋ afi lɛ mli lɛ, mi hu midamɔ shi, ni mifi Mikael sɛɛ kɛwo lɛ hewalɛ. Nɔ ni magba bo agbɛnɛ nɛɛ lɛ, anɔkwale ni. Kɛjɛ kuku ni ji 2 kɛyashi 20. Egypt maŋtsɛyeli lɛ kɛ Siria maŋtsɛyeli lɛ. Kɛkɛ ni bɔfo lɛ tee nɔ ni ekɛɛ akɛ, Naa, maŋtsɛmɛi etɛ krokomɛi baaba abaye Persia shikpɔŋ lɛ nɔ. Maŋtsɛ mɔ ni baanyiɛ amɛsɛɛ akɛ maŋtsɛ ni ji ejwɛ lɛ, ebaana nii fe mɛi krokomɛi lɛ fɛɛ. Ni kɛji etsɔ enii ni ena lɛ nɔ ena hewalɛ lɛ, ebaawo majimaji ayiŋ, ni abaate shi awo Hela maŋtsɛyeli lɛ. Maŋtsɛ kakalɔ ko baate shi nɛkɛ be mli, ni maŋtsɛyeli he lɛ baada kpeteŋkpele, ni ebaaye etsui naa sane. Shi be mli ni egbojee lɛ ehi shi jogbaŋŋ lɛ mli nɔŋŋ, ni maŋtsɛyeli lɛ baagbee shi. Emli baagbala srɔtoi ejwɛ kɛya jeŋ koji ejwɛ lɛ. Mligbalamɔi nɛɛ anɔyeli baaya ayaje mɛi ni amɛjeee maŋtsɛ nɛɛ shwiei adɛŋ. Shi moŋ nɔyelɔi hei nɛɛ ahewalɛ kɛ maŋtsɛ lɛ hewalɛ yeŋ hegbɔ, ni abaashɔ̃ maŋtsɛyeli lɛ ekoŋŋ yɛ mɛi nɛɛ adɛŋ aha mɛi krokomɛi. Wuoyigbɛ ni ji Egypt maŋtsɛ lɛ he baawa, shi eshishi lumɛi lɛ ateŋ mɔ kome ko baana hewalɛ fe lɛ maŋtsɛ lɛ diɛŋtsɛ. Ni naagbee mli lɛ gbɔmɔ nɛɛ baatsɔ shikpɔŋ kpeteŋkpele nɔyelɔ. Shi afii komɛi asɛɛ lɛ, Egypt maŋtsɛ lɛ kɛ kooyigbɛ maŋtsɛ, ni ji Siria maŋtsɛ lɛ baakpaŋ amɛfee ekome. Ni Egypt maŋtsɛ lɛ kɛ ebiyoo baaha Siria maŋtsɛ lɛ gbala yɛ toiŋjɔlɛ namɔ hewɔ. Shi ekomefeemɔ nɛɛ sɛɛ etsɛŋ, ni abaamɔ maŋtsɛ biyoo lɛ, kɛ etsuji kɛ ebi lɛ kɛ ewu lɛ fɛɛ, ni abaagbe amɛ. Nɛkɛ be mli nɔŋŋ lɛ, maŋtsɛ biyoo lɛ wekunyo ko baate shi, ni ebaaye maŋtsɛ. Gbɔmɔ nɛɛ baafã ta kɛbatua Siria maŋtsɛ lɛ kɛ etabilɔi lɛ kɛyabote maŋtsɛ lɛ mɔɔ wulu lɛ mli, ni ebaaye amɛnɔ kunim. Ebaalo Siriabii anyɔŋmɔi lɛ, kɛ dade amagai lɛ, kɛ jwiɛtɛi kɛ shika nibii ni jara wa lɛ fɛɛ kɛya Egypt. Egypt maŋtsɛ nɛɛ baahi shi afii komɛi, ni efãaa ta ewooo Siria maŋtsɛ lɛ. Shi Siria maŋtsɛ lɛ moŋ ni baafã ta be ko kɛbatua Egypt, shi abaashwie lɛ, ni ebaaku esɛɛ kɛaatee eshikpɔŋ lɛ nɔ ekoŋŋ. Siria maŋtsɛ lɛ bihii baabua tabilɔi babaoo anaa amɛkɛsaa amɛhe amɛha ta. Takuu lɛ eko baafã, ni ebaakpata nɔ fɛɛ nɔ ni yɔɔ egbɛ nɔ hiɛ, tamɔ faa ni eyi kɛteke nɔ. Abaahu ta lɛ aahu kɛyanina Egypt maŋtsɛ mɔɔ lɛ diɛŋtsɛ. Egypt maŋtsɛ lɛ kɛ mlila baafã kɛbanina Siria maŋtsɛ lɛ, ni ekɛ lɛ baawu, ni ebaaye enɔ. Siria maŋtsɛ lɛ kɛ ta kpele baaya ta lɛ, shi abaaye enɔ kunim. Egypt maŋtsɛ lɛ nine baatsɔ Siria tabilɔi akpei nyɔŋmai abɔ lɛ anɔ. No baaha maŋtsɛ lɛ awo ehe nɔ akɛ ekpata tabilɔi babaoo ahiɛ, shi ekunimyeli nɛɛ sɛɛ etsɛŋ. Ejaakɛ Siria maŋtsɛ lɛ baaya esɛɛ eyabua tabilɔi babaoo fe tsutsu bii lɛ anaa, ni afii komɛi asɛɛ lɛ, ebaaku esɛɛ eba ekoŋŋ kɛ ta kpele kɛ tahuu nibii. Nɛkɛ be nɛɛ mli lɛ mɛi babaoo baate shi ashi Egypt maŋtsɛ lɛ. Bo diɛŋtsɛ omaŋbii lɛ ateŋ kakawuiaŋ komɛi hu aaate shi awo Egypt maŋtsɛ lɛ, koni ninaa nɛɛ aba mli, shi amɛyeŋ kunim. Siria maŋtsɛ lɛ baafã ta kɛba, ni ebaaba ebasa maŋ ni atswa gbogbo awo ehe yi. Ebaaye maŋ nɛɛ nɔ kunim, ni ebaaŋɔ maŋ lɛ. Egypt tabilɔi lɛ nyɛŋ ehiɛ adamɔ. Etabilɔi kakabai lɛ tete naŋ hewalɛ amɛkɛdamɔ shi amɛkɛ lɛ awu. Siria maŋtsɛ ni batua shikpɔŋ lɛ baafee Egypt tabilɔi lɛ bɔ ni lɛ esumɔɔ, ni mɔ ko mɔ ko nyɛŋ shi ate awo lɛ. Ebaaba ebahi shiwoo shikpɔŋ lɛ nɔ, ni shikpɔŋtso muu lɛ fɛɛ baahi lɛ ehewalɛ shishi. Siria maŋtsɛ lɛ baato eyiŋ akɛ ekɛ emaŋtsɛyeli lɛ mli tabilɔi blublu baaba abatua Egypt. Shi ebaatsɔ ŋaa, ni ekɛ Egypt baakpaŋ, ni ebaaŋɔ ebiyoo eha Egypt maŋtsɛ lɛ gbala koni ekɛgbɔjɔ Egypt maŋtsɛyeli lɛ, shi moŋ eyiŋtoo nɛɛ yeŋ omanye. Enɛ sɛɛ lɛ, Siria maŋtsɛ lɛ baatsɔ ehiɛ ewo ŋshɔnaa shikpɔji lɛ. Ebaaye shikpɔji nɛɛ babaoo anɔ kunim. Shi tatsɛ ko hu baate shi awo lɛ, ni ebaaye enɔ kunim, ni ebaafo Siria maŋtsɛ lɛ henɔwomɔ lɛ sɛɛ. Enɛ baaha Siria maŋtsɛ lɛ henɔwomɔ lɛ atsɔ hiɛgbele aha lɛ. Siria maŋtsɛ nɛɛ baaku esɛɛ eyatua mɔji ni yɔɔ lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ lɛ nɔ, shi abaaye enɔ kunim yɛ jɛi, ni biɛ enaagbee baaba yɛ. Maŋtsɛ ko baaba yɛ esɛɛ. Maŋtsɛ nɛɛ baawo etsulɔ gbɛ akɛ eyanyɛ maŋbii lɛ anɔ, koni etsu amɛ onia pii ewo maŋtsɛ futuro lɛ mli. Shi be kukuoo sɛɛ nɔŋŋ ni abaagbe lɛ, jeee yɛ mlifu naa loo ta mli. Kɛjɛ kuku ni ji 11 kɛyashi naagbee. Siria maŋtsɛ fɔŋ lɛ. Bɔfo lɛ tee ewiemɔ lɛ nɔ, ni ekɛɛ akɛ, mɔ ni baanyiɛ sɛɛ ebaye Siria maŋtsɛ agbɛnɛ lɛ ji gbɔmɔ gbonyo ko ni bɛ hegbɛ akɛ eyeɔ maŋtsɛ. Shi be ni aaahɛ lɛ shi lɛ, etsɔ juu kɛ fɔ kɛ naadɔkɔmɔ nɔ, enine eshɛ maŋtsɛyeli lɛ nɔ. Tabilɔi fɛɛ ni aaate shi awo lɛ lɛ, ebaabɛ amɛ eshwie, nakai nɔŋŋ ebaafee kpaŋmɔ lɛ lumɔ lɛ diɛŋtsɛ. Ekɛ majimaji baakpaŋ, shi eyeŋ anɔkwa. Ebaana hewalɛ kpele, tsɛbelɛ emaŋbii ayi faaa. Ebaafã ta trukaa kɛya shikpɔŋ ko ni hi jogbaŋŋ nɔ, ni ebaaya eyafee nii ni etsɛmɛi kɛ eniimɛi tete efeko eko dã yɛ jɛi. Nii ni ebaaha yɛ jɛi lɛ, ebaajara eha tabilɔi ni nyiɛ esɛɛ lɛ. Kɛfee sɛɛ lɛ, ebaato eyiŋ akɛ ebaafãfã tai kɛyatua maji tamɔ mɔji, shi eyeŋ omanye. Hewalɛ kɛ ekãa ni yɔɔ emli lɛ baakanya lɛ, koni ebua ta kpele naa koni ekɛ Ijipt maŋtsɛ lɛ ayaho. Ijipt maŋtsɛ lɛ hu kɛ ta kpele baaba ekɛ lɛ abaho, shi Ijipt maŋtsɛ lɛ yeŋ kunim. Ejaakɛ abaato eshigbeemɔ he ŋai srɔtoi ashi lɛ. Mɛi po ni naa edɛŋ niyenii jurɔ amɛyeɔ lɛ tete baagbee lɛ shi eko. Etabilɔi lɛ babaoo baanyɔnyɔɔ, ni abaabɛɛ eta lɛ ashwie. Maŋtsɛmɛi enyɔ nɛɛ baatara shi yɛ okplɔ̃ kome he amɛye nii, shi amɛteŋ mɔ fɛɛ mɔ yɛ yiŋsha yɛ enyɛmi he, ni amɛaalaka amɛhe yɛ niyenii lɛ shishi tete. Amɛteŋ mɔ ko mɔ ko yiŋtoo lɛ baŋ mli haŋ lɛ, ejaakɛ be ni ato lɛ shɛko. Siria maŋtsɛ lɛ kɛ nii babaoo ni ena yɛ tai tai ni ewu lɛ amli lɛ baaku esɛɛ ekɛya eshikpɔŋ lɛ nɔ, shi etsui baasu jamɔ krɔŋkrɔŋ lɛ nɔ. Ebaafee nɔ ni lɛ diɛŋtsɛ esumɔɔ. Kɛkɛ lɛ eku esɛɛ kɛtee lɛ diɛŋtsɛ eshikpɔŋ nɔ. Kɛji be ni ato lɛ shɛ lɛ, ebaaba ebatua Ijipt shikpɔŋ lɛ ekoŋŋ, shi nibii ejaŋ haŋ lɛ tamɔ tsutsu lɛ. Ejaakɛ Romabii kɛ lɛji babaoo baaba abatua lɛ, ni ebaashe gbeyei. Ebaagbala ehe shi, ni ebaaku esɛɛ kɛ mlila, ni ebaaya ni eyaka akɛ eefite jamɔ krɔŋkrɔŋ lɛ. Ebaabo mɛi ni ekwa jamɔ krɔŋkrɔŋ lɛ moŋ aŋaawoo toi. Ebaawo etabilɔi lɛ ekomɛi agbɛ, koni amɛyabule sɔlemɔwe krɔŋkrɔŋ lɛ kɛ mɔɔ lɛ hu. Amɛbaagu daa gbi afɔlei ni ashãa lɛ, ni amɛkɛ amaga ni buleɔ sɔlemɔwe lɛ baama jɛi. Ekɛ naadɔkɔmɔ baalaka mɛi ni ekwa jamɔ lɛ, shi mɛi ni miiye amɛNyɔŋmɔ lɛ anɔkwa lolo lɛ baadamɔ shi kpɛŋŋ amɛshi lɛ. Maŋbii lɛ ateŋ nilelɔi lɛ ekomɛi baatsɔɔ maŋbii lɛ nii. Tsɛbelɛ amɛteŋ mɛi komɛi baanyɔnyɔɔ yɛ klante naa, abaashashã mɛi komɛi, abaaha amɛteŋ mɛi komɛi anii, ni abaaŋɔ mɛi komɛi nom kɛyashi be ko. Be mli nɔŋŋ ni agbeɔ Nyɔŋmɔ webii lɛ, abaaye abua amɛ fioo ko kɛ̃, ni mɛi pii baaba abafata amɛhe, shi jeee kɛ amɛtsui fɛɛ. Abaagbe maŋbii lɛ ateŋ nilelɔi lɛ ekomɛi, shi akɛ amɛgbele lɛ baatsuu Nyɔŋmɔ webii lɛ ahe, koni amɛyɛ futafuta. Nii nɛɛ baaya nɔ kɛyashi naagbee be lɛ baashɛ, ni ji be ni Nyɔŋmɔ eto lɛ. Siria maŋtsɛ lɛ baafee nɔ ni etsui taoɔ, ni ebaawo ehe nɔ. Ebaatsɛ ehe agbo fe nyɔŋmɔ fɛɛ nyɔŋmɔ, ni eeewie hepupuumɔ wiemɔ tete eshi nyɔŋmɔi aNyɔŋmɔ Ofe lɛ. Ebaaya nɔ nɛkɛ aahu kɛyashi Nyɔŋmɔ emii ŋɔɔɔ dɔŋŋ, ni agbɛnɛ Nyɔŋmɔ baagbala etoi. Nɔ ni Nyɔŋmɔ eto akɛ ebaafee lɛ lɛ, ebaana efee lɛ. Maŋtsɛ nɛɛ ebuuu nyɔŋmɔ ni etsɛmɛi lɛ ja lɛ tete, loo nyɔŋmɔ ni yei sumɔɔ lɛ hu. Ebuuu Nyɔŋmɔ ko Nyɔŋmɔ ko, ejaakɛ ebaawo ehe nɔ yɛ fɛɛ nɔ. Shi moŋ ebaabu Nyɔŋmɔ ni buɔ maji ahe. Ebaahiɛ edɛŋ shika kɛ jwiɛtɛi kɛ tɛi ni jara wa kɛ nikeenii ni jara wa ekɛyaha Nyɔŋmɔ ko ni etsɛmɛi lɛ tete leee, koni ekɛwo nakai Nyɔŋmɔ lɛ hiɛ nyam. Nakai ebaafee yɛ mɔji ni wala lɛ amli eha maŋsɛɛ nyɔŋmɔ ko ni eeekpɛlɛ ehewalɛ nɔ. Mɛi fɛɛ ni buɔ lɛ akɛ amɛnɔyelɔ lɛ, ebaawo amɛhiɛ nyam, ni eeeha amɛye mɛi pii anɔ. Ebaajara shikpɔji lɛ amli eha amɛ akɛ amɛnyɔmɔwoo. Kɛji Siria maŋtsɛ lɛ naagbee be lɛ shɛ lɛ, Egypt maŋtsɛ lɛ baaya eyatua lɛ. Siria maŋtsɛ lɛ baafã tamɔ ahum ekɛ Egypt maŋtsɛ lɛ abakpe, kɛ tayaa shwiilii kɛ okpɔŋɔtalɔi kɛ lɛji babaoo. Ebaatua shikpɔji babaoo, ni ebaatsɔ amɛnɔ kɛho tamɔ faa ni eje ŋa. Ebaatua shiwoo shikpɔŋ lɛ tete, ni mɛi akpei nyɔŋmai abɔ baanyɔnyɔi. Shi hei ni baaje edɛŋ nɛ: Edom kɛ Moab kɛ Amonbii ashikpɔŋ lɛ kpotoo. Kɛji efã ta nɛɛ ewo nakai shikpɔji lɛ, Egypt diɛŋtsɛ po yeŋ ehe. Ebaalo Egypt shika kɛ jwiɛtɛi kɛ ejwetrii fɛɛ kɛya. Ebaaye Libia kɛ Etiopia hu fɛɛ nɔ. Shi saji ni baajɛ bokagbɛ kɛ kooyigbɛ aba lɛ baawo ehe gbeyei, ni ekɛ mlilakpelɛ baaya eyakpata gbɔmɛi babaoo ahiɛ butuu. Ebaamamɔ abladei abui ni eyɔɔ lɛ yɛ ŋshɔ lɛ kɛ gɔŋ krɔŋkrɔŋ lɛ teŋ shikpɔŋ lɛ nɔ. Shi moŋ jɛi enaagbee baaba yɛ, ni mɔ ko mɔ ko yeŋ ebuaŋ lɛ. Haleluya. Daniel yitso 12, kɛjɛ klɛŋklɛŋ kuku kɛyashi naagbee. Naagbee be lɛ. Bɔfo lɛ tsa ewiemɔ lɛ nɔ akɛ: Ni nakai be lɛ mli lɛ Mikael, lumɔ kpeteŋkpele ni buɔ omaŋbii lɛ ahe lɛ, aaate shi adamɔ shi. Kɛkɛ lɛ fimɔ be ko aaaba ni anako ehe nɔ dã kɛjɛ beyinɔ ni aje maŋ too shishi kɛbashi nakai be lɛ mli. Nakai be lɛ mli lɛ, aaahere omaŋ lɛ mli mɔ fɛɛ mɔ ni aaana akɛ aŋma egbɛi yɛ wala wolo lɛ mli lɛ yiwala. Ni mɛi ni egboi lɛ ateŋ mɛi pii ahiɛ aaatsɛ. Mɛi komɛi aaatee naanɔ wala mli, shi mɛi komɛi hu aaatee naanɔ hiɛgbele mli. Ni mɛi ni le nii lɛ aaakpɛ tamɔ atatu kpɛmɔ, ni mɛi ni etsɔɔ mɛi pii agbɛ kɛtee jalɛ mli lɛ aaakpɛ tamɔ ŋulamii kɛaatee naanɔ. Shi ekɛɛ mi akɛ: Bo Daniel, tsiimɔ wiemɔi nɛɛ anɔ, ni osɔo wolo nɛɛ naa kɛyashi naagbee be lɛ, ni mɛi pii aaagba amɛhe naa kɛya kɛba kɛtao nɔ ni eba lɛ shishi, ni nilee aaafa. Kɛkɛ ni mi Daniel mikwɛ, ni naa, mɛi krokomɛi enyɔ damɔ shi. Mɔ kome yɛ faa lɛ naa biɛ nɛɛ, ni mɔ kome hu yɛ faa lɛ sɛɛ. Ni mɔ kome kɛɛ nuu lɛ ni wo klala ni yɔɔ, mɔ ni yɔɔ faa lɛ sɛɛ lɛ akɛ: Mɛɛ beyinɔ aaagbe nɛkɛ naakpɛɛ nii nɛɛ anaa? Ni nuu ni wo klala ni yɔɔ faa lɛ sɛɛ lɛ wo enine jurɔ kɛ ebɛku nɔ kɛtee ŋwɛi, ni eka mɔ ni hiɛ ka kɛyaa naanɔ lɛ kita. Minu ni ekɛɛ: Ebaaka he kɛyashi afii etɛ kɛ fa, beyinɔ ni aaakumɔ hewalɛ ni waa mɛi krɔŋkrɔŋi lɛ ayi lɛ agbe naa. Kɛkɛ lɛ aaagbe enɛɛmɛi fɛɛ naa. Minu nɔ ni bɔfo lɛ wie lɛ, shi minuuu shishi. No hewɔ lɛ mibi akɛ: Minuŋtsɔ, ofainɛ, te enɛɛmɛi anaagbee lɛ aaatamɔ tɛŋŋ? Eto he ekɛɛ akɛ: Daniel, kwɛmɔ ohiɛ gbɛ ni oya. Wiemɔi lɛ atsimɔ nɔ, ni asɔo amɛ naa kɛyashi naagbee be lɛ aaaba. Mɛi pii baatsu amɛhe koni amɛya futa futa ni amɛhe atse. Shi yitsoŋwalɔi lɛ ateŋ mɔ ko mɔ ko nuuu shishi, ni amɛaaya nɔ amɛye yitsoŋwalɛ sane. Shi nilelɔi lɛ, amɛ lɛ, amɛbaanu nɔ ni yaa nɔ lɛ shishi. Kɛji agu daa gbi afɔle ni ashãa lɛ, be ni akɛ amaga ni buleɔ sɔlemɔwe lɛ baama shi lɛ, gbii akpe kɛ ohai enyɔ kɛ nyɔŋmai nɛɛhu baaho. Ajɔɔ mɛi fɛɛ ni baato amɛtsui shi koni amɛye anɔkwa kɛyashi gbii 1335 lɛ. Ni bo Daniel, ye anɔkwa kɛyashi naagbee. Ni no sɛɛ lɛ obaagbo, shi ote shi ni ona eko ni sa bo yɛ naagbee gbi lɛ nɔ. Hallelujah.